Tukuykuna mashikuna, kishpichita mañapanchi, ashtawankari ña kaypipash micharirka, ñapash shamurka shinapash, nachu? Ashtawankari ña kaypi rimarishpa katipanchi. Yupaychanchi paktalla katinakushkamanta, nachu? Patricio mashi, alli chishiguta charipay, alli shamushka kapay, ari, kaypi rimarishpa katingapa. Mashi Humberto, buenas tardes. Tukuylla kay ñukanchi radio Ilumán uyakkunatapash buenas tardes, buenas tardes nishpami shamupanchi. Kankunapa wasikunapi mingachiwaychi nishpami shamupanchi. Ña kunanka ña parlagrinchi, nachu? Rinri, ñukanchi rinri ama na uyarin ninchi, nachu? Chingarishpa rin, chaymanta rimashpa katigrinchi, mashi Humberto. Sumak pachami kan, ari, wakinpika ña kaytaka yuyaypi charina kapanchi, ñukapash wakinpika yankarkani, ari, rukukunalla ña rukuyashpami ña na uyan yashpa yankarkanchi, nachu? Shinapash wambrakunapash, kuytsakunapash ña kay audífono nishpa, chaykunatapash ña ninanda kay takikunata uyashpa kashpapash, ña kay rinriguwanka ña na uyashpapash katinllami nin. Chay hawami rimarishpa katigripanchi, shinapash wakinpika hambirinapash tiyapankami, wakinpika ña kamarinapash tiyapankami. Chay hawa rimarishpa katipashun, Patricio mashi. Ña kallarinchi, nachuka, ñukanchi programawan, nachu? Ñukanchi rinrimanta, nachu? Rinri, rinrika ashka ñukanchi órganos de sentido ninchi, uyana, nachu? Chaytaka ñukanchika ashkatami cuidarina kanchi. Wakinpika, nachu, na yakukunata upiakpimi kayka ña chingarishpa rin, nachu? Kay audición, nachu? Kay rinriguka ñukanchikpika rikukpika ñukanchik riñonwanmi relacionta charin, nachu? Y relacionta charikpika ña kutin riñonpika ña kutin pita kay batería fuerzata kun, yaku ninchi, nachu? Yakuta na upiakpika ña kutin ña problemas renaleskuna, nachu? Calculokunata uyashkanchi, nachu? Chayka na yakuta upiashkamanta. Pero chaymantaka kay yakuka ña turipani kan riñón y rinrika, nachu? Medicina chinamanta rikukpika. Entonces chaypika na yakuta upiakpika ña rinriguka chingarishpa, chingarishpa rin. Entonces chayka ñukanchika yakuta upiana kanchi. Utialla yakuta, nachu? Wakinpika na yachaymantami yakuta na upianchi, nachu? Yakuka ashka valishkami kan, nachu? Na solamente yaku chushakllata, sino ñukanchika kay ñukanchi kachi, kachi, nachu? Hatun kuchamamanta kachiguwan churashpa upiayta ushanchi, nachu? Chaypika ña ñukanchi rikunchi, nachu? Chay kachipika 118 vitaminas y mineralesta ña churanajunchi, nachu? Taytakuna, mamakuna, chaymi importante ñukanchika kay kachiguta, nachu? Sal marina ninchi, nachu? Ña rimashkanchi, nachu? Sarun programakunapi, pero ñukanchika kay sal marinataka ñukanchika 15 gramoguta hapishun, shuk vasogupi churashun, chay yakuguta upiashun tutamanta y chishi. Entonces chaypika ña riñonpaka ña churanajunchik yaku. Ña kutin ña ñukanchik aychapaka vitaminas y mineralesta churanajunchik, nachu? Entonces importantísimo yakuta upiana, ama rinri chingarichun, nachu? Pero ña na yakuta upiakpika rinrika chingarishpa, chingarishpa rin, nachu? Chay importantísimo, chayta rikuna kanchik, nachu? Imamanta, maymanta, ima causata kan, nachu? Chay rinri chingarin. Yankamanta wakinpika, nachu, ninchik, hala, rinri chingarishpa, chingarishpa rijun ninchik, nachu? Yankamanta, ni waktarishka, ni mapakuna na huntan chaykuna, nachu? Entonces chayka yakumanta, yakuta na upiashkamanta. Entonces yachajupashun yakuta upianata, nachu? Ñukanchik aychapika 75 por cientomi yaku. Pero na upiakpika llakiman ña chayayta ushanchik, nachu? Wakinpi ña tullukuna, rinrikuna waklirishpa rin. Entonces wakinpika na yachaymantami na ninchik, hala, tulluta nanan. Pero chay causaka yakuta na upiashkamanta. Wakinpi yuyaykunapash chingarin ninchik, nachu? Chaypipash yakuta na upiashkamanta. Rinri chingarijushpapash yakumanta. Entonces kayka bateriami kan, nachuka? Yakuka importantísimo. Chayta upiana kanchik. Sumak pachami kan, mashikukuna, kaypi ña ashtawankari riksishpa, riksishpa katinakupanchik, nachu? Wakinpika ña kaypipash, ari, nipankichikmi, yakuka imashpata ninan mutsurishka kanka yari, nachu? Ñukanchikpa ukupi, cuerpoka, ashtawankari 75 yallitami, ashtawankari ña yaku kan, nachu? Chayta yuyaypi charina kapanchik. Por acá también a las personitas que se están uniendo al en vivo o que también nos están escuchando en la radio en diferentes partes del mundo también, estamos hablando acerca del problema que la mayoría también podemos tener o que estamos por tener también. Es el tema de la sordera. Muy bien, como dice nuestro amigo Patricio, nuestro médico Patricio, nos comenta de que debemos tomar agua, bastante líquido, y esto se relaciona con el riñón y por ende afecta también al tema de la sordera, ¿no? Al tomar agüita nosotros estamos tomando 118 vitaminas y minerales. También adjuntarle que debemos consumir sal marina, ¿no? Entonces, a tener muy en cuenta eso y a poner en práctica también. Y estas cositas que nosotros vamos a darles no va a ser nada químico, entonces no tiene reacción. Eso es lo bueno de la medicina natural, ¿no? Shinaka mashikuna, shina riksishpa katinakupashun, ari ña kaykunataka. Imashata wakinpika rinri nanaytapash uyashkanchik, nachu? Rinritami nanakun, imashpa charini. Chay hawapashchu kapanka? Ari, chaypi ña rikunchik, nachu, rikuna kanchik, primeroka ña yakuta nikurkani, nachu? Yaku faltakpika ña rinrika bajarishpa, bajarishpa rin kan. Pero chaymantaka kay rinrikunaka varios factores kan, nachu? Wakinpika mapa huntaymanta na uyayta ushanchik. Ñukanchik rinri ukupimi shuk wiraku tiyan, nachu, wiraku, chay aceiteku ninchik. Kay wirakuka normalmentemi tiyan ñukanchik rinripika. Entonces, imapata kayka? Kayka mapakunata harkankapak, nachu, ñukanchik, nachu, kanllamanta ama bacteriakuna yaykuchun, ama viruskuna yaykuchun. Chaypami chay wirakuka kan, o cera ninchik, nachu? Chaykuka, nachu, mapakuna ña chaypi, ña chayllapi sakirichun. Entonces chaymi kay cerumenka tiyana kan rinrikupika, pero na yapatachu tiyana kan. Wakinpika ña rikunchik, nachu, wakinkunapika, nachu, pampakunapi llankanchik, allpakunapi llankanchik, wakinpika, nachu, ña telakunapi kuchushpa, ña tijishpa shina, nachu? Chaypika ña kutin ña pelusakuna ña kutin ña yaykun ñukanchik rinrima. Y polvokuna yaykushpaka ña kutin chayka ña huntashpa, huntashpa rin y chayka ña shuk taponamiento de cerumen ñukanchikka riksinchik. Entonces chaypika yapata ña chaykuna ña taparishpaka ñana uyayta ushan, nachu? Chayka ñukanchikka utyalla rina kanchik ñukanchikpama o si no médico de confianzapama rikuchun, nachu, imamantata ña sordoyakuni. Pero chay ña ñukanchik rikunchik kay shuk equipo, nachu, estetoscopio nishka, chaywan rikukpika ña ñukanchikka ña shuk linternakuwan rikunchik, nachu, uku rinrita. Entonces chaypika ña cera tiyakpika ñukanchik imata shinanchik? Mayllanchik, nachu, mayllanchik ñukanchik rinrikuta. Entonces chaytaka na cualquiera ruranchu, sino chaytaka médicomi shinana kan. Entonces chayka ña primeroka rikuna kanchik, nachu, chay mapakuka yapa, yapa chakishkachu o solamente kanchu yanka cerakusha ankuyashka, ima ninchik, mutiyashka, nachu? Mutiyashka kakpika chay rato mayllanchik, nachu, llukchita ushanchik. Pero na mutiyashka kakpi, ña kutin ña sinchi kakpi, nachu, ña compactado, nachu, ña chakishka, chakishka kakpika ñukanchikka shuk goterota ña kutin wasima kachanchik, nachu, ña churachun. Chaymantaka chusku, picha, chay picha punchapi ña kutin shamuna kan ña mayllankapak, nachu? Shinami ña cerumen yapata kakpika ña kutin mayllanchik. Pero na cerumen ninchik, na chay cera, nachu, na huntashka kakpika ña rikuna kanchik imamantata sordoyakun. Primeroka tapunchik, nachu, yakuta upyankichu o mana? Na, mana nikpika, imata kan problemaka? Causa yaku. Pero, digamos, pay, nachu, yakuta upyan, normalmente upyan, chayka ña kutin rikunchik, nachu, shuk examenta ruranchik, nachu? Shuk aparatoku tiyan, chaytaka ña kutin waktachinchik, nachu, chay aparatokuwan uyanchu o mana uyanchu, umakunapi ña shuk examenta ruranchik, nachu? Chayka ña uyakpika ña rikunchik, nachu, maykan ladota bajarishka o na bajarishka. Si yapa bajarishka kakpika ñukanchikka shuk examenta rurachinchik, nachu, a través de computación, a computadora, nachu, audiometría nishkata. Chayka imata indican? Chayka ña rikuchin, nachu, mashna por cientota wakllirishka rinriku, nachu? Mapakuna na tiyakpika, entonces ña rikunchik, nachu, maykan ladota wakllishka ashtawan, shuk lluki lado o shuk lado. Entonces, importantísimo kaykuna rikunchik, nachu? Audiometriata rurachinchik. Si yapa, yapa wakllishka kakpika, ña kutin ñukanchikka shuk especialista, otorrinolaringólogo nishkapaman kachanchik. Paymi ña especialista ña rinrikuta rikunkapak, nachu? Pero pay nin, nachu, ña chaytaka nimata na ushanchikchu ruranaka, chaypika ña ñukanchikka, payka ña kachanka ña kutin shuk audífono nishkakuna tiyan, nachu? Chaywan ña kutin ña uyashpa katichun. Chaypika varios tipos de audífono tiyan, nachu, tiyan, nachu, uchillaku, hatunku, chaykuna tiyan. Chayta rikuna kanchik imamantata kay na uyanahunchik, nachu. Y chaymantaka ña kutin rikunchik, nachu, wakinpika, nachu, ashkata nanan, nachu, rinrikuta, nachu. Rinrikuta nanakpika rikunchik, shinallata chay aparatowan rikunchik, si chay materia tiyanchu, kiya tiyanchu, yawar tiyanchu. Wakinpika, nachu, na yachaymantami kay cotonete nishkakunata satinchik, o sinoka kaspikunata satinchik, chaykunataka na shinanachu kanchik, mashikuna. Si chayta satinchik, nachu, kaspikunata satikpika, ña kutin shuk ñukanchik ukupimi tiyan tímpano nishka. Si tímpanota ña kutin ña de repente satin, kaspita satikpika, ña chay tímpano ña, ima ninchik, ña likirishpaka, ña definitivamente na uyashunchu. Entonces, chaymi importantísimo rinrikutaka cuidarina kanchik. Primero, si problemata charishpaka, shamuychik, nachu, ña ñukanchik rikunkapak, mayllankapak y hampinkapak, nachu. Chaymanta si kiya tiyakpika, ña kutin ñukanchikllata rikunchik, nachu, si otitis ninchik, otitiskuna ña hapikpika, ña infección kan, nachu, bacteriakuna waklishka, yaykushka, nachu, chayta ña kutin ña dañota shinahun rinrikuta. Entonces, chaypika materia kiyami llukshin, killu killu kiyaku. Entonces, chayka ña shinallata maskana kanchik atención médicata utiash, sinoka ña kutin ña bacteriakuna ña kutin ña perforayta ushan ñukanchik tímpano nishkataka, nachu. Chay ña kutin, chaymantaka ña kutin, kunan ña kutin rikunchik kay rinrikutaka vacunashkakunapi, nachu. Wakinpika na ñukanchikka nin, rimanchikllachu vacunashka kay covidpa unkuymanta, nachu, sino kay covidpa unkuyka llullashpami churashka, nachu. Wakinkunaka inocentemantami churarirkanchik, na yachaymanta. Entonces, kaypika rikunchik kay shuk, ishkay, kinsa, chusku vacunata churashkaka, ña kutin rinrikumi ña kutin wakan. Shuk, nachu, río uriyahumuhun o bajahun cascadata, shina wakan. Entonces, chayka ñukanchikka ña rikunchik kay tinnitus nishka unkuy, nachu, chayka. Chaypika ña kutin shuk tratamientota kachanchik 6 killakama, nachu, chayka anchurishpa, anchurishpa rin, nachu. Kay vacunamantami kay tinnitus nishkaka, nachu, rinri wakan, nachu, zun, zun nish. Entonces, chaypipish na uyayta ushanchik, nachu, chay wakahuymanta, nachu. Chaykunami tiyan, mashikuna, nachu. Kay rinritaka ashka ashkami cuidana kanchik, nachu. Wakinpika rikushkanchikpash, nachu, puñuhukpipash kay chuspikuna o arañakuna o pilpintukunapash yaykuyta ushan. Entonces, chaypipash shamunalla kankichik, nachu, ñukanchik rikunkapak. Sumak pachami kan, ashtawankarin kaypi riksichishpa katinkapak, nachu. Estamos hablando de un tema muy interesante que a veces lo pasamos por alto. A las personas que también nos están escribiendo en el en vivo, Ismael mashi, imanalla mashiku, ali chishi. Por acá también un cordial saludo desde Otavalo, desde Radio Ilumán, a nuestro gran amigo que nos había visitado, ¿no?, al centro lingüístico también, como es Ángel Escobar, nos está escuchando allá en Chiapas. ¿Cómo está, amigo? Un gran saludo. Gracias por estar acompañándonos. También por resumirles también, el tema de la sordera puede ser, como dice nuestro amigo Patricio, por la suciedad debido a la acumulación de cerumen, ¿no? Entonces, también esto ayuda más bien a que pueda evitarse la pelusa, el polvo, incluso cualquier basura, ¿no? Sin embargo, si en exceso ya no deja escuchar bien, ¿no? En el último de los casos, ya llegando a un examen ya bien minucioso, estaríamos utilizando también unos audífonos. Y a veces nos complejamos en, pero ¿qué dirá? Mire, en joven ya está utilizando audífonos, o sea, muchas veces también vivimos del qué dirán, ¿no? Entonces, muchas veces no tenemos que tener miedo. Si es para escuchar mejor, podemos hacerlo sin miedo, ¿no? Entonces, mashi Patricio, kaypipash shuk tapuyku tiyapan, mashikukuna killkamushpa katimunahupan kay willi williman. Shikshikpika wakinkunaka kay imakutapish hapishpayman satikta rikushkanchik, mana kashpaka kay cotonetetallatapish, ña shikshikpika ña ama shikshichun nishpa churan kashka, nachu. Shikshikpika imata ashtawan aconsejable kapanman rurankapaka? Chaypika, shikshikpika primeroka rikuna kanchik solamente shikshillachu. Shikshita ushan, nachu, kay bacterias yaykushka kashpa o hongos chaypi kashpa. Entonces, chaypika imata shinana kanchik? Ña sarun punllakuna programakunapi ñukanchik ña rimashkanchik, nachu, kay killu yakukumanta, nachu, dióxido de cloromanta. Entonces, chaytaka ñukanchikka hapishun, nachu, 100 ml de yakuta hapishun o suero fisiológico hapishpa, ña kutin 5 cc de yaku killukuta churashun, Chayta ña, chayta ña shuk jeringakuwan ña kutin ña rinri ukupi churana. Entonces, chayka imata shinanka? Si bacteria o virus kakpika, payka ña desinfectanka, wanchinka y solucionka chaypimi kan. Ña. Ajá. Chaymantaka imapash shuktaka shinayta ushanchik, mana? Chaymantaka na shikshin nishpaka na satinallachu kaspikuna o torniquete, ima ninchik, chay rinrikunata fichana chaykunataka na. Chayka ña kutin ashtawan anchayachita ushan, nachu? Wakinpikari, na, wakinpika shikshin nishpaka, entonces shuk tímpano ninchik chay campanakuta likita ushan. Entonces na satinachu nimata rinripika, mashikuna. Solamente ña nijuni yakukuta o killu yakukuta churana kanchik, chayka ña desinfectachun, ña anchuchichun. Sumak pachami kan, mashikuna. Shinaka ña uyaparkankichik, ama yankata imapish kaspikunata wakinpikari ña rikushkanchikpashmi, nachu? Ajá. Ñuka mamaku shinan karian, ashtawankari shikshijun nishpaka llavetayman, llaveta allilla satishpa mapata llukshin karian, wakinpika, nachu? Ajá. Ari, chayka wakin mashikunatapash rikukta shinashkani, ari shikshijun, ninanta shikshijun nishpa, chayka chaykunaka na shinanachu kan. Chayta likitapash ushanchik, nachu, mashikuna? Shinaka, shina riksishpa katinajupanchik varios problemas, varios desafíos que pueden encontrarse en el tema del oído, como es el otitis, y debemos tener mucho cuidado, ¿no? Y también el tinnitus estaría relacionado con el zumbido, ¿no? Ari. Ari, shinami kan. Y chaykunata ñukanchikpash riksichishpa katinajupashkanchik, shinaka imatata ashtawan shinayta ushashpa katita ushakrinchik, riksikrinchik, shinapash kaypi ña kutin shuk ashalla takikutapash uyashpa katikripanchik, mashikukuna. Golondrina, alza el vuelo, surca los cielos del sur. Golondrina, alza el vuelo, surca los cielos del sur. Escucha el sentir de mi alma que clama ternura de voz. Haz de tu vuelo infinito hasta llegar a mi amor. Haz de tu vuelo infinito hasta llegar a mi amor. Así es, mashikuna, ya llegaron, ya llegaron, ya llegaron las grandes promociones de Papelería Rossi, con los mejores precios y por supuesto con la mejor atención. Todo, todo realmente bien barato en Papelería Rossi. Recuerden, mashikuna, juego geométrico antes costaba 1 dólar 80 centavos, ahora está a 1 dólar 20 centavos. Dos, tiza líquida antes estaba 90 centavos, ahora está a 50 centavos. Carpeta tapa transparente antes estaba 90 centavos, ahora está a 70 centavos. Marcadores 12 colores antes estaba a 2 dólares, ahora están vendiendo a 1 dólar 25 centavos. Y la gran sorpresa de este año, el cuaderno académico de 100 hojas a cuadros con un precio realmente insuperable. Así es que ya puede acercarse a nuestros locales y comprobarlo por usted mismo. Además, por la compra de su lista de útiles, gánese de inmediato un lindo bolso escolar. Como siempre, es un gusto atenderles en nuestros tres locales: la matriz en la terminal terrestre de Otavalo, calles Neptalí Ordóñez y Atahualpa; sucursal 1, calle Roca y Neptalí Ordóñez; sucursal 2, calle Bolívar y Neptalí Ordóñez. Todos nuestros locales están muy cerca al terminal terrestre de la ciudad de Otavalo. Así es que ya puede guiarse por nuestros rótulos de La Hormiguita. Mashikuna, shinaka ña mutsurishkakunatapash ña randishpa katita ushapankichi nishpami convidapanchi. Chi mashi Patriciowan rimarishpa katinajupanchi, nachu? Ña kay rinri mana uyak, sordera nishpa riksipanchi. Chay jawami ña rimarishpa katinajupanchi, shinaka katikripanchi, yupaychanchi paktalla paktalla katinajushkamanta. Ari, mashikuna, shinaka ña Patricio mashi, kaypika ña kutin wakinpika rinri nanaypapash, imatata rurayta ushapanchichu, kunukllakuta imatapash churayta ushanchi, ama kay sordera katichunpash? Ña katinchi, nachu, kay ñukanchi ña rinriku, nachu, ña bajarikpi, nachu, nanajukpi, nachu, nanajukpika llantén yakukuta upiana kanchi, nachu, ya, llantenta, nachu, antiinflamatorio kay llantenkuka, nachu. Y chaymantaka ñukanchi rinrikuta sinchiyachinkapaka charinchi, nachu, arándano, nachu, arándano o mortiñota licuashpa upiana kanchi shuk vasokuta, nachu, shuk vaso mortiño, nachu, shuk chawpi vasokuta, chawpi yakuwan upiana kanchi licuashpa, tutamanta, nachu, tutamanta y chishi. Chaymanta nara mikushkapillata? Na, antes de mikuna, nachu, ya, chayta. Entonces, chayka imata sinchiyachin, riñonta y ñukanchi kay rinrikuta sinchiyachin, nachu. Chaymantaka charinchi ña kutin babacota, nachu, babacokuta licuashpa upiana kanchi, nachu, na charishpa arandanota, nachu, ashakuta valishka kan arándano, pero babacokuka tiyan, nachu. Chayta upiayta ushanchi. Chaymantaka si yapata nanajukpi, si yapata, nachu, na uyanajukpika, ña shamupaychi, nachu, ñukanchi centro médico Jambi Wasiman rikunkapa, nachu, maymantata chay nanayka o maymantata na uyanajunchi, nachu, chayta convidapanchi, nachu, shamuchun ñukanchi centro medicoman. Ari, kaypipash tapuy kapan, willanallachu kapan, mana kashpaka kimiri nipashunchu, kay chequeo, na uyata ushajunichu nin, nachu. Wakinpika tutakunapi kay zunlla wakajun, chayta rikuchinkapaka mashna kullkikuta kapan nin, mana kashpaka kullkita paktachinkapa nin. Chay secretariomi yachanka, nachu, mashna valin. Pero chaymantaka kay rinriku wakajukpika ña nijurkani, nachu, tapuymanchari, nachu, kay vacunashka covidmantachu ña wakajurka o ña shamun ña tiemposta wakashpa. Pero si ña tiemposta wakashpa shamujukpika, ña shuk problema, na yakuta upiashkamantapash chay problemaka katin, nachu. Entonces, kay yakuta upiapay, y chaymantaka si vacunashka kashpakari, chaypika ña kutin ña upiana kanchi picharinkapak, nachu, picharinkapak chay vacunashkakunata. Na picharikpika ña kutin ñukanchi aychaka anchayashpa, anchayashpa cada rato anchayarinka, nachu. Chaymi importantísimo rikuna kanchi si vacunashkachu kan o na vacunashkachu kan. Sumak pacha, shinaka mashiku ña uyajupanki, ashtawankari kaypipash ña yuyaypi kapanki, nachu, ña kay tuksirishka vacunarishkamantachu ña ashtawanka kay malestarka tiyapan, mana kashpaka puntamantachu kapashka. Shinapash kimirichun ashtawankari ña convidapanchi. Shinaka maypita sakiripankichi, Patricio mashi? Ñukanchika kay Otavalo llaktapi kanchi, nachu, kay Centro Médico Jambi Wasi, calle Guayaquil 6-19, telefonoka kan 921 712, nachu, chaypika charinchi, nachu, servicio de medicina general, medicina alternativa, medicina ocupacional ninchik, y chaymantaka charinchik partera, jakudor tayta, yachak tayta, nachu. Y chaypi ña kankuna shamuyta ushankichi, nachu, chaypimi ñukanchik kanchik tukuy punchakuna, nachu, de 9:30 hasta las 4:30 de la tardemi atencionta kunchik de lunes a viernes. Ña kutin sabadotaka ña kutin ña de 9 de la mañana hasta 12:30mi ña ñukanchik atendenchik chaypi. Sumak pacha, shinaka mashikuna. Ashtawankari ña kullkimantaka ama yapa mancharinkichi, nachu? Wakinpika hampirinata kullkita manchashpa ima na hampirishpaka ashtawanmi kullkitapash karinka, nachu? Shinaka ñukanchipash paykunaman riksichipanchi, runapura kaymantaka makikuta kurinkapami kapanchi, nachu? Shinaka chapakripankichi mashikukuna, ari, ama nanaywan katinajupankichi. Yupaychanchi, Patricio mashi. Shinaka ña kutin shamuk hunkaypi ña kutin rimarishpa katipashun. Yupaychani, mashi Humbertico. Yupaychapanchi.